Јакшылар, слер дезе «Австрийский алтаец» деп телеграм-каналды кӧрӱп јадар. Мен оны ӧнӧтийин алтайлап куучындап јадырым. Бойымныҥ тӧрӧл алтай тилимди ундыбаска. Мен јаманымды таштазын деп сурап јадырым тӧрӧл јеримде, анчада ла Кан-Оозында јаткан алтай улусты. Нениҥ учун дезе, мында Австрияда кажы ла кӱн мен алтай тилле куучындажар аргам јок. Мында јӱк ле немецкий тилле куучындажып јадым, оноҥ дезе бу ещё австрийский диалект бар. Кажы ла бундесландта Австрияда бойыныҥ диалекттери бар. Бу мен турган јеримде бу мындый дезе, кӧрӧр, прессованный ӧлӧҥ. Бу дезе кажы ла кижиге ондый ӧлӧҥ берилер аргалу. Качан дезе бистиҥ микрорайондо јаткан улус, је, ӧлӧҥ јеткилдене албай турза, бу улуска ондый ӧлӧҥди берип турган болор. Оноҥ улам дезе бу солун коркушту јаан. Grüß Gott. Вот. Бу јанында ӱй улус иштерлӱ базып турган. Вот. И мен мыны ненеҥ улам слерге куучындаар деп санангам. Амадузы мындый. Мениҥ тӧрӧл Кан-Оозы аймагымда ӧлӧҥ дезе коркушту једикпестер иле кӧрӱне барган. Оноҥ улам дезе јурт ээлемниҥ бӧлӱги кандый да алтай албаты, Туратинский кустта казахтар, оноҥ дезе Усть-Кумирдиҥ кустында орус укту улус ӧлӧҥи јеткил бе, јок по деп кемзинеҥ де сурабай турган. Оноҥ дезе Россельхозбанктыҥ бӧлӱги Кан-Оозы аймакта, бойыныҥ ӧйинде Тюхтенева Чейнеш башкарган, оныҥ алдында Маикова. Ол банк јабылып калган, не. Оноҥ ӧлӧҥ дӧ канай да јеткилдебей турган, не. И вот бу мен, кӧрӧр, бу јанымда бу мындый јакшы деген ӧлӧҥди дезе мынай целлофанла јаап салган, оноҥ терминде кажы ла кижи алар аргалу. Онойдо ок јакшы ондый солундардаҥ дезе солярка, субсидированный солярка беретен кажы ла фермерге. Бу мындый ӧлӧҥдӧр јеткилдеер, белетеер тушта. Анаҥ дезе, не, ол солярканыҥ баазы, је ол немецкий технология, ол дезе будук кошкон, кып-кызыл ӧҥдӱ, не, бу мениҥ жилетим ошкош, не. Оноҥ ол рыночный баанаҥ јеҥил болор, не, ол фермерлерге садылып турган солярканы. 1 литрдиҥ баазы 1 евро 10 евроцент, не. А фермерлерге сатса, ол дезе јарым баага чыгып турар, не. Оноҥ улам дезе «Kaufen nur österreichisch» деп айдып турган, ондый «покупайте только австрийское, местное» деп, ондый девизтӱ слоган эдип јат, оноҥ дезе «biologisch» деп, не, только натуральное, не. Оноҥ улам ич бойында јаткан улус, австриецтер, не, јӱк ле бойыныҥ курсак-тамагын, бойыныҥ ӧлӧҥин, бойыныҥ эдин, Австрияда эдилген, јазалган ол ондый курсактарды кӱӱнзеп садып алып јат. Но ол ондый ок ӧйдӧ «ökologisch» деп бичиген, не, ол ондый курсактар дезе коркушту баалу болор, не. Вот. «Австрийский алтаец» подписываться эдигер, оноҥ база бир јакшы солунды база бир куучындап берерим. Мынайда эдигер, јакшы јӱрӱгер.